Ni kupadahi jua lawan bubuhanmu ni nah, nang katuju mambatak anak urang bapacar-pacaran, ikam jangan handak basasambunyian mambawa anak urang, biniannya hakun haja jua dibatak, hiih, pabatianan anak urang ikam pinik kapala kawan ai, hen, jangan tapi katuju mambatak anak urang lah. Tapi kada kawa ai talanjur nyaman dah hen, iya anu talanjur gatal dah. The wind is blowing through her hair. We like to head out on the road. And you know we don't really care. Halo kawananku dan sanakku barataan di mana pun buhan pian berada, selamat datang di Ulah Official. Yah kawan ai kita batamuan pulang yang pastinya di sini iya pulang iya pulang kawan ai mereaction video-video lucu nang pastinya dari bubuhanmu. Hen, hiih. Kayapa habar bubuhanmu di sana kawan? Kudoakan kawan bubuhanmu di sana sehat tarus, panjang umur, murah rejeki jua ya kalo hen. Hiih. Aku tahu ai bubuhanmu mahadang konten reaction ini nah, hiih. Hiih, lagi lah, lagi lah jar. Hiih, ayo ha kita langsung ke videonya aja. Let's go. Wajar kalau dibilang gak cakep. Gua orang miskin, lebih mentingin isi perut daripada good looking. Syukuri apa yang ada jar lah. Hiih, ayo ha kawan ai kita barukuan dulu di sini nah. Hiih, aku kada tapi kawa bapikir kawan ai kada baruku. Hiih, kada kawa kita mencerna anu tuh nah, kata-kata, membalas kata-kata urang tuh. Hiih, kada kawa mereaction kena kita. Nyaman bapikir sudah. Apa jar tadi kawan? Syukuri apa yang ada jar. Hiih kawan ai. Syukuri apa nang ada, lawan sadar diri jua bubuhanmu di sana. Bubuhanmu tuh mamilih nang bungas sesuaiakan kaitu nah maksudku tuh. Ikam handak nang bungas, kau pang kayapa keadaan di sana? Aku kada malarang pang kawan ai ikam mamilih nang bungas. Cuman maksudku di sini sesuaiakan keadaannya kaitu nah. Kada lah ai ja anu handak mambaiki katurunan wajar ai ja mamilih nang bungas ja. Hiih, bujur ai, masalahnya inyanya handak kada lawan ikam. Kayapa caranya melupakan mantan ma? Nang kaya ini ikam jangan terlalu lebay, hidup tuh kada soal tentang cinta aja, butuh aja. Hidup tuh berjalan, duit, emang butuh bisa maulah kanyang, mariga iya. Nah kawan, babinian. Sakali baucap, mun kada duit butuh. Tapi bujur jar inya ni kawan ai, hidup tuh bukan persoalan cinta aja, ikam hidup jangan terlalu lebay janya tadi, hiih. Hiih, jangan ikam mementingkan bapacaran-bapacaran haja. Ni kupadahi jua lawan bubuhanmu ni nah, nang katuju mambatak anak urang bapacar-pacaran, ikam jangan handak basasambunyian mambawa anak urang, biniannya hakun haja jua dibatak. Hiih, pabatianan anak urang ikam pinik kapala kawan ai. Hen, jangan tapi katuju mambatak anak urang lah. Tapi kada kawa ai talanjur nyaman dah hen, iya anu talanjur gatal dah. Oh, hungang. Ri. Oi. Satu kata gasan orang yang cuek. Pada akhirnya aku tuh memilih diam. Padahal sabujurnya tuh banyak pang lagi yang handak kutakuni lawan ikam. Iya. Kenapa ikam berubah? Kenapa ikam cuek? Kenapa ikam berubah? Kenapa ikam cuek? Perasaanku kawan ni antara dua pang binian ni berubah. Mun kada bosan atawa ikamnya nang kada bungas hen kawan. Kasian jua pang. Hiih, sama aja kita kawan ai. Pernah terjadi kawan ai di dunia nang tipu-tipu ngini. Dikiranya inya disalingkuhi, padahal inya nang jadi salingkuhannya. Han, paham lah. Behe lagi. Dua, tiga. Cinta tuh nah, amun kawa di dalam hati aja, jangan sampai ke dalam jiwa. Jadi amunnya putus sakit hati aja, kada sakit jiwa. Bujur jar amang nih, ikam hidup jangan sampai baperan. Napang manusia wahini ngalih ditangguh kawan ai. Inya tuh nah kita di chat lo, kita haja kawa manulis hahaha tanpa ketawa. Kan kaitu am jua inya. Kawa manyambat sayang tanpa perasaan. Ya bahamburan sayang ka sana ka mari. Hen pas disasambat nang galarnya wahini baung, buaya, macam-macam. Kasian inya buaya lawan baung tuh kada tatahu disasambati. Papa licin. Bungasnya kawan. Ya, kakaknya belum bobo tuh. Tangkap aja dia. Soalnya bandel, kakaknya nggak bobo. Ntar kalau nggak bobo digigit hantu. Bobo ya. Jangan lupa berdoa ya. Selamat malam. Bungasnya kawan. Mun nang kaya ini kawan ai nang manyuruh guring, pa aku sungsung. Hiih. Mahayal, mahayal. pulang kawan. Love you. Say you. Me. No, you. Me. No, you. Me. Kita ulangi lagi lah. I I love you. Say you. Me. No, you. Me. No, you. Aduh kawan. Lamah lintuhut kawan ai melihat teh. Bungas banar anjay. Kawan ai, aku mun nang beisi bini nang kaini nah, tahan 2-3 bulan kada keluar rumah dulu. Pang kawan ai, bilanya inya tuh bemasak hangit, memasak iwak nih, kada inya kada nang aku mamai. Iwaknya nang aku sariki. Kenapa aja aku kada beluncat pada rinjing hangit. Iih. Hen. Saking bungolnya. Tambah lagi. Oh no. Harat kawan ai sakalinya. Harat ikam main yoyo di sana lah. Iih, ayo ha. Tapi di dalam video ini ada pesan moralnya kawan ai. Iih, misalkan ikam tuh nah gagal melakukan sesuatu, menggawi apa kah misalkan, gagal, jangan ikam tuh berputus asa, coba aja lagi tarus. Karena kawan ai, kegagalan itu kesuksesan yang tertunda, jar han. Jadi ikam mesti menjalani itu, melewati itu kaitu nah. Jadi kupadahi lawan bubuhanmu, bilanya gagal tuh tarus haja gawi. Iih, selagi gawi nang ikam gawi tu positif, han. Kak, kak, kenapa yu pacar ulun tuh kada hakun tarus maandak foto ulun tuh di Instagram? Kaini sanak lah. Ya. Misalnya nih, foto kita tuh kadada di media sosialnya. Kemungkinannya tuh ada dua sanak ai, ikam kada bungas atau ada hati yang inya jaga. Aso. Nah. Bungolinya aja. Masuk akal aja pang nang disambatnya ni jua. Inya kada memasang di sosial media muha ikam tuh karena mungkin ikam kada bungas atau ada hati inya nang dijaganya kaitu nah. Pandir apa aku nih leh. Pokoknya kada memajang foto ikam di sosial medianya atawa inya tuh menjaga perasaan seseorang. Ya itu tadi pang, dikiranya ikam kalo nang disalingkuhinya, padahal ikam salingkuhannya. Aku bahari kaya itu jua kawan ai. Takutan ketahuan kuitan baruku. Iih. Tapi aku kawan ai baruku pas sudah bisa begawi, bisa becari duit saurang. Buhanmu nang kada tapi bisa begawi, maksudku tuh masih sekolah, jangan handak baruku dahulu. Ikam mun kada begawi, mun masih minta duit lawan kuitan baruku, bah, janganlah, jangan, jangan, ikam jangan baruku. Pokoknya bila ikam belum begawi, jangan baruku. Nah, itu pesanku. Nah, kata-kata ja. Jadilah kuat dari segala hal yang ingin membuatmu menyerah. Nah, itu pang nang maksudku, jangan gampang menyerah tadi kawan ai. Ikam jangan gampang berputus asa bila gagal tuh. Ikam bilanya kada tapi semangat lagi menggawi sesuatu tuh, modelnya kayapa yo? Nang ikam cita-citakan tuh ikam gawi kalo misalkan. Tapi pas di pertengahan ikam menjalankan pekerjaan itu, ikam drop. Dropnya tuh entah ikam mendangarakan pandiran urang, ikam hidup nih ngalih kawan ai. Hiih. Jangan tapi mendangarakan pandiran urang. Pokoknya ikam terus berkarya, terus gawi apa nang ikam handak gawi. Hiih, jangan gampang beputus asa. Jangan ikam hiraukan pandiran-pandiran urang. Pokoknya ikam gawi ampun ikam aja sudah. Gawi ampun ikam ja. Eh, Dut, Dut. Oh ya, Kak. Kayapa respon ikam bila ada orang yang memaraki ikam? Aku welcome ja pang. Kenapa? Ya, karena kan handak bakawanan lo, ngajak jalan boleh, ngajak nonton boleh, ngajak makan boleh, tapi ingati sebuting. Apa itu? Jangan ada baper di antara kita. Iya. Jangan ada baper di antara kita, dipadahi biniannya kalo. Makanya ikam hidup jangan talalu baper, jaku. Ngalih hidup talalu baper. Ikam mun handak lawan bebinian tu, ikam lihati dulu bujur-bujur jua urangnya tu nah kaya apa. Inya ikam pamulaan ni kada katahuan dulu belangnya, sifatnya nang aslinya tu kaya apa. Makanya jurang apabila handak memutuskan hubungan tu perlu proses. Kada mudah ikam mengenal seseorang tu dengan waktu nang pendek. Ganteng doang, mainnya FF, burik. Ganteng doang, gak bisa ngaji. Anjir, kena mantal. Ganteng doang, gak bisa ngaji jar. Ikam nang kada bisa mengaji, banyak aja waktu lagi handak belajar. Sadang belajar mengaji kawan ai. Apa ikam betamat kawin tu, wahini betamat nah membaca Quran. Ikam mesti bisa mengaji. Ikam kada bisa mengaji, supan lawan mintuha. Nah. Teman laknat jar. Aku tu suah ai kawan ai jua nang kaini nah. Pas sembahyang diganggu oleh kakawanan. Ikam tahu lah merasa menahani tetawa tu nah ikam setengah mati. Pas ikam kaya misalkan sembahyang juhur, pas rakaat keampat ikam digayai kawan, kawan tu datang. Uma ikam menahani handak tetawa tu bilang, hih, handak bebatal katia handak tuntung sudah. Ya nang kakaini jenisnya nah kawan laknat. Oh, hungang. Pikiran gue jalan. No. Bubuhan anjay mangamira. Siapa lagi, maaf guys. Bubuhannya ni katuju banar mangamira. Hiih, kaya cangang urang. Tapi dasar ganal pang kawan ai. Ai. Hadang kawan, kawan baroko dulu. Basah kawan ni pipi urang, tahu kena kah dijilatnya, kita ulangi lah, hadang. Kita ulangi. Ya, next. Sekaliannya kawan nih, tas ja kaitu. Kita ulangi kah? Nyaman double kill nah. Kita ulangi. Ya, oke. Tas. Oke, cukup, cukup. Nanti kawan nang baju putih nih bungasnya lih. Hiih, manis banar. Buhanmu lah nang ada nomor WA-nya, tulis di komentar. Tambah lagi. Oh, kepikiran. Kalau kita nelepon ke nomor kita sendiri, itu kita lagi ditelepon atau sedang menelepon? Kalau sampai kiamat utang negara belum lunas, dosa ditanggung presiden atau dibagi sama semua rakyat? Kenapa roti bakar digoreng, terus mie goreng direbus? Surga itu ada di telapak kaki ibu. Berarti kalau ibu nendang kita, apakah itu tendangan dari surga? Nah, tendangan dari surga napa? Nang kaya main bal ha. Pian nang apa jua memikirakan hal nang kada tapi panting tu, Cil. Hiih, bila kita menelpon ke diri saurang kisahnya jeh. Kita tu menelpon kah ditelpon jeh. Dede jua urang menelpon diri saurang. Acil ni nang kada-kada ja. Hidup ni penuh dengan kesetresan dah. Pian jangan membebani hidup pian saurang, Cil ai, betambah stres kena. Kami ame bilalang sapi kebo, siang jadi ukhti, malam open BO. Ai. Siang jadi ukhti, malam open BO. Kalakuan kaya kada haji. Nah. Kalakuan kada kaya haji. Iih, banyak wahini kawan ai nang kakaitu, han. Buhanmu paham ai nang kakaitu. Paham ai kalo? Iih, buhanmu jangan, janganlah ku saranakan jangan pang. Iih, ikam mun katuju jajan, jajan pang sambatannya. Saculup-culup kena kanapa-napa ikam kananapa ngalih. Kaya flashdisk jua kawan ai. Sacucuk-cucuk, sacucuk-cucuk ke laptop-laptop misalkan nah, sacucuk-cucuk. Ikam bapirus. Kaitu jua benda kau tu. Janganlah, jangan, iih, jangan. Ngintu masa depanmu kawan ai. Ikam kadada ngintu hidup parai lalu deh. Oke kawan ai, kita sudah nonton videonya tadi. Ku harap bubuhanmu terhibur di sana dan ya kawan ai, kadada yang dapat ku sampaikan lagi. Ih, pokoknya kita di sini santuy aja kawan ai. Ih, bawa enjoy aja, santuy, anjay, hen. Didukung kawan ai channel banua kita nih nah dengan berbahasa Banjar ya kalo kawan. Apa kita tuh satu server hen, buhanmu Banjar tuh kan nyaman mangarti kaitu nah, ya kalo. Kawan, jua aku handak madahi lawan bubuhanmu nang betakun-takun kayapa lah caranya mamasukakan anu ke dalam grup jar. Ikam jangan handak ma-WA-WA aku kawan ai, aku bahanu kada tapi tajapai WA, kena buhanmu sambat aku sumbung jar. Caranya ada di deskripsi itu nah kawan. Di deskripsiku tu ada bacaannya grup WhatsApp ja kawan ai. Dipicik situ gabung. Mun kada bisa jua memicik, catuk pakai tukul. Kada masuk ke WA lagi, masuk ke tanah kawan ai. Oh, hungang. Nah itu ja kawan lah, hiih. Terima kasih bubuhanmu nang sudah menonton dan jua jangan kada ingat like, komen, dan subscribe. Kita akan bertemu lagi di konten reaction selanjutnya. Bye.